Nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe, shani shagu Myanmar mung gindai ahkying, jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai, shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni April shata 26 ya, laban bat kru ya shani re, Jinghpaw shata Ra ta si ai shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hte, hpang jahtum yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Wa Jau Patrick Naw Lang Zaw Jat Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning C a Paska ladaw hta laban lahkawng rai nga ai. Mungkan majan langai a hkrit hpa lam ni a lapran, hkying hkum loi mi laman e, hpyen ni kahpu kanau zawn galaw ai shaloi, lak lai ai gap hkat jahkring ai lam byin lai wa ai rai nga ai. 1914 ning Krismas shana aten hta English Channel kaw nna, Swiss Alps ni du hkra, France mungdan a dingdung daw hta yawng katsi katsang rai nga ai. Paris mare kaw nna deng 50 daram tsan ai shara kaw hpyen hpung ni du wa ai. Majan gaw shata 6 daram sha naw rai nna, masha wan 8 daram hkala hkrum ai, shing n rai, si hkrum sai rai nga ai. Hpyen la shagu gaw lama ma byin ai kun ngu myit yu ma ai. British hpyen la ni gaw Merry Christmas masat kumla ni hpe sharawt ma ai. Gade n na yang, German hte British hpyen hpung ni kaw nna mung, Carol Christmas mahkawn ni hpe na lu lai wa ai rai nga ai. Christmas ten gaw, hkala nba n hkrum ai hpyen la ni shanhte a kadup kaw nna pru wa ai shaloi, maga lahkawng na hpyen du ni gaw, shanhte a hpyen hpung ni hpe kadai n nga ai lamu ga lapran e, shanhte a hpyen hpung ni hte hkrum na matu, mahkawn hkawn ai hte ga shaga ai lam ni a matu, awng dang ai hku shakut nga ma ai. Kumhpa kaji law malawng gaw, shatmai hte hkayawm ni hpe galai hkat ai. Shanhte gaw aten galu simsa ai hte Krismas poi nhtoi hpe e galaw lai wa ma ai. Shara langai mi hta British ni gaw German ni hte gawdin ginsup nna, 3-2 hte e dang lai wa ai. Shara nkau mi hta akyu n rawng ai gap hkat jahkring ai lam hpe hpang shani mung matut galaw wa ai. Maga mi de mung shawng nnan e gap na matu n ra sharawng ma ai. Hpang jahtum hpyen hpung nnan ni du wa ai shaloi, majan bai hpang wa nna, hpyen hpung lahkawng a up hkang du ba yan gaw, hpyen wa hte matut nna n tara ai hku chye na hkat ai lam ni hpe, mungdan hpe gumle gumlau ai ngu nna, ari jaw na ngu hkang dat ai rai nga ai. Krismas gaw majan gasat nga ai hpyen la ni hpe simsa lam jaw ya ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu gaw bai hkrung rawt ai hpang, shawng nnan lang, sape 11 hpe dan pru dan ai lam rai nga ai. Shanhte hpe shawng nnan tsun ai ga gaw, nanhte ngwipyaw nga myit ga, ngu ai rai nga ai. Simsa lam gaw sape ni ra dik ai kumhpa rai nga ai. Hkrung rawt ai Madu gaw ngwipyaw simsa lam hpe kumhpa hku nna jaw ya ai. Sape ni gaw yawng mayawng hpe kau da nna, shanhte a dinghku, shanhte a bungli, shanhte a buga mare ni hpe kau da nna, Yesu a hpang 3 ning tup hkan nang lai wa ai rai nga ai. Bai nna, akajawng sha shanhte a myit mada shara yawng hpe n-gun jaw da ai shanhte a Madu hpe rim la nna, wudang hta jen da hkrum ai shaloi, shanhte a myit mada shara hte yup mang ni hten za mat nna, tsaw ai shara kaw na hkram mat wa ai. Yesu wudang hta jen da hkrum ai hpang, hkrit kajawng ai dusat ni zawn, Yuda masha ni hpe hkrit ai majaw, chyinghka pat da ai nta langai mi hta, shanhte hkum shanhte makoi rawng mat ai. Shanhte mung shanhte a Madu zawn, Yuda masha ni a lata hta zingri zingrat hkrum na hpe hkrit tsang lai wa ai. Shanhte a prat hkrun lam hkrat sum mat sai majaw, ya gaw shanhte a asak hpe mung sum mat na hpe hkrit lai wa ai rai nga ai. Shanhte a prat hta nsin sin ai sha n-ga, shanhte a myit masin hta nbung laru ni mung bung nga ai. Shanhte a myit masin hta myit ru myit tsang ai hte myit karen nga ma ai. Shanhte a sung htum ai tsinyam tsindam hta she Yesu shanhte hpe gram lajang na matu du sa wa ai. Shanhte simsa lam ra nga ai majaw, Yesu Hkristu gaw shanhte hpe simsa lam jaw ya ai. Hkristu jaw ai simsa lam gaw mungkan ga e jaw ai simsa lam n rai nga ai. Shi a simsa lam gaw shi a nga nga ai hte rau du sa ai. Ndai simsa lam gaw Hkristu hpe madung tawn da nga ai. Dai gaw grin nga ai, sung ai hte htani htana mung rai nga ai. Shi jaw ya ai simsa lam gaw, tsaw dik htum ai kaja ai lam hpe madu da ai kaw na pru wa ai simsa lam rai nga ai. Hkum tsup ai hte hkam kaja ai ngu ai lachyum rawng nga ai. Lachyum gaw grau dam lada ai hku nna sut su nga mai ai, grau nna wenyi hku nna sut su nga mai ai ngu ai lachyum gaw, n-gun rawng ai wenyi hpe lu la ai ngu ai lachyum rai nga ai. Ndai simsa lam gaw simsa lam ni hte masa lam ni hta n lawm ai majaw, grin nga lu ai. Dai gaw yawn hkyen lam, hkrit tsang hpa, tsinyam tsindam ni n lu la kau ya lu ai simsa lam rai nga ai. Yesu tsun ai gaw, "Ngai hta nanhte ngwipyaw lu myit ga, ndai lam ni hpe ngai nanhte hpe tsun made ai. Ndai mungkan ga hta nanhte tsinyam tsindam hkrum na marin dai. Rai timung, myit galu nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau se ai." Yawhan a laika daw kaba 16 daw kaji 33 hta e tsun da ai hpe mu lu ai. Langai hta e Yesu Hkristu hpe anhte kamsham ai lam hta, Yesu gaw wudang ntsa e si hkam ai hku nna anhte hpe Karai Kasang hte htinglu htinglai ya ai. San Pawlu tsun ai gaw, ya chyawm gaw, moi tsan gang nga ai nanhte hpe Hkristu Yesu hta e Hkristu a asai hte jawm pawng wa manit dai. Kaning rai nme law, shi nan anhte a prat rai nga ai hte dai hpe langai sha shatai nna, hkyen hkrat ai lam hpe garan ginhka ai, ya chyawm gaw, shawng e tsan gang nga ai ni anhte gaw, Hkristu a asai hte Hkristu Yesu hta e ni wa manit dai. Kaning rai nme law, shi gaw anhte a ngwipyaw ai lam rai nga ai. Shi gaw dai lahkawng rai nga ai hpe langai sha shatai let, lapran e din nga ai madin hpe sharun kau nu ai. Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 13 kaw na 14 hta e tsun da ai hpe mu lu ai. Hkristu hpe kamsham ai hku nna mari la ai simsa lam hpe hkam sha lu ga ai. San Pawlu tsun ai gaw, kamsham ai hte dinghpring lu saga ai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang hte ngwipyaw simsa nga ga ai, nga nna Roma laika daw kaba 5 kaji 1 hta e tsun da ai hpe mu lu ai. Hkristu gaw anhte a myit masin a hkawhkam rai nga ai majaw, si hkrung si htan pyi, masha shagu hpe hkrit shangun ai dai nsin sin ai bum gaw shi a nsin sin ai hpe sum mat ai. Madu anhte hte rau nga ai shaloi, chyam dinglik ai lam ni hte tsinyam tsindam lam ni gaw anhte hpe simsa lam jat wa shangun nga ai. Lahkawng hta e, Karai Kasang a mungga hpe tsawra ai hte, Karai Kasang gaw Chyum laika hku nna anhte hpe ga shaga nga ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mungga gaw tsaban law law na ai aten hta masha law law hpe shalan shabran ya ai hte, shamai shatsai ya ai npawt nhpang kaba rai nga ai. Shakawn Kungdawn Sara wa tsun ai gaw, Karai Kasang gaw shi a mungga hpe shangun dat nna, shanhte hpe shamai shatsai ya nna, htenza ai kaw na hkye la nu ai, nga nna tsun da nga ai. Shi a mungga hku nna Madu gaw shamai shatsai ya ai sha n-ga, ngwipyaw simsa lam hpe mung jaw ya nga ai. Madu Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hte shi a chyoi pra ai ni hpe ngwipyaw ai ga tsun na ra ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 85 daw kaji 8, anhte a myit ru myit tsang hkrum nga ai wenyi a matu, Madu kaw nna sha ngwipyaw simsa ai ga ni hpe na lu na re. Masha ni a ga gaw n-gun kya ai, hkala nba a matu grai n-gun kya ai, palasta zawn n-gun kya ai hku hkrat sum mat ai. Rai tim, Karai Kasang a nsen gaw atsam kaba nga ai. Shi tsun ai hte galaw ai. Dai majaw shi tsun ai hpe madat nga ga. Hpa majaw nga yang, shi gaw anhte hpe ngwipyaw simsa lam tsun nga ai. Yesu gaw, "Ngai hta nanhte ngwipyaw simsa lu myit ga, ndai lam ni hpe ngai nanhte hpe tsun dan made ai," nga nna Yawhan laika daw kaba 16 daw kaji 33 hta tsun da nga ai. Masum hta e, sakramentu ni hpe shang lawm hkam la ai hku nna, Yesu gaw Karai Kasang hte mung, kaga shinggyim masha ni hte mung, htinglu htinglai lam hpe shi si hkam nna bai hkrung rawt ai hku nna galaw lai wa ai. San Pawlu tsun ai gaw, Karai Kasang gaw Yesu a marang e, ga ntsa e rai timung, sumsing lamu e rai timung, yawng mayawng hte hpe shi hte htinglu htinglai ya na matu, wudang ntsa na asai hte htinglu htinglai ya na matu, sharawng awng nga ai. Nanhte chyawm gaw, moi tsan gang nna, n hkru n kaja ai amu galaw nga myit dai ni hpe, ya gaw, si hkrung si htan a marang e shi a hkum shan asai hte htinglu htinglai ya manit dai. Kolose daw kaba 1 hte daw kaba 2 hta e mu lu nga ai. Sakramentu ni gaw, Madu a si hkrung si htan hpe bai hkrung rawt ai lam hta, shang lawm nna, prat tup grin nga shangun ai majaw, hkye hkrang la ai lam a lam rai nga ai. Sakramentu ni hku nna, nawku hpung gaw Hkristan ni hpe Karai Kasang hte mung, kaga shinggyim masha ni hte mung, bai kahkyin gumdin shangun nga ai. Yubak a majaw gawgap da ai, pat shingdang ai lam ni hpe jahten kau ya lu ai ladat ni rai nga ai. Chyoi pra hkrum hte seng nna, San Yawhan Hkrisostom tsun ai gaw, ndai sakramentu a mauhpa lam ni hpe, dai hpe hpaw ninghtan ai a yaw shada lam, dai kaw na pru wa ai akyu ni hpe anhte sharin la ga, anhte gaw hkumhkrang langai sha tai wa ga ai, nga nna Chyum laika hta tsun da ai. Shi a hkumhkrang a daw shan ni, shi a nrut nra ni, nga nna mung tsun da nga ai. Dai gaw shi anhte hpe jaw ai malu masha, anhte hpe langai sha byin tai wa shangun ai, shi a baw hte matut da ai lam rai nga ai. Mali hta e, anhte a prat hpe Hkristu kaw ap da ai shaloi, shi a ga sadi jaw da ai simsa lam hpe hkam sha lu ga ai. Anhte a prat gaw shi a lata hta rai nga ai hpe anhte chye ga ai. Hkristu hte anhte rau n lu hparan ai, anhte hta byin wa na hpa mung n nga ai. Anhte a prat hpe Yesu kaw ap kau ai shaloi she, Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu, yawng mayawng gaw kaja ai lam byin tai wa na ngu ai hta madung tawn ai simsa lam hpe shabyin ya ai. San chyep n lu ai kamhpa myit anhte a kata hta rawt jat wa ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 28 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Hkristu a share shagan langai hpe hpun pyen hta gyit da nna, shi hpe sat kau na zingri ai wa gaw, shi a ningmu hpe shakut shaja let hpun pyen hpe wan nat na matu, shi hpe atik anang galaw ra ai ngu nna, yawn hkyen ai lam tsun dan nga ai. Yawn hkyen ai lam tsun dan ai. Hkristu a share shagan wa gaw, sa nna, nye a myit masin ntsa e lata mara nna, kasi katsang n hkrat ai hpe yu yu u, ngu nna htan tsun ai. Shi hpyi shawn ai hpe hkan sa ya ai majaw, shi gaw kasi katsang re ai hpe mu lu ai. Ya ngu nna shi tsun ai gaw, na a myit masin ntsa e na a lata mara nna, ngai hta grau nna, nang n ru n tsang ai hpe yu u. Dai hpang na a lam de sa wa nna, ngai hpe matsan dum na malai, nang hkum nan hpe matsan dum u, ngu nna tsun lai wa ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, shi a sape ni hpe ngwipyaw simsa lam kumhpa jaw ya ai Madu gaw, shiga madat nga ai nu wa hpunau yawng hpe mung ngwipyaw simsa lam jaw ya nga u ga law. Akyu hpyi saga. O Hpan Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara kasha ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Paska ladaw hta laban lahkawng rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw langai, Kasa laika daw kaba 5, daw kaji 12 kawn 16, chyum mungga daw lahkawng, Siraka laika daw kaba 1, daw kaji 9 kawn 11, 12 kawn 13, 17 kawn 19, kabu gara shiga, Yawhan a laika daw kaba 20, daw kaji 19 kawn 31, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jawng lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi, Lashi Hkawn hkawn mahkawn ai, Shagrau Mi Prwi ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Prang Kadu jau aseng dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta dinghku hka bra matai dinghku nta masha ni, Karai Kasang a shaman chyeju hte lawan bai hkrum zup lu mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng San Luka sara ninghtawn, Hpalan mare kaw shanu nga ai Sisilia Maran Hkawn Nau kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, anu ni a kawa, sisi hkam lai kaw na, angwi apyaw rai mai sai hkam kaja ai chyeju Karai Kasang jaw ya rit ga. Wa Sara byin Francis a ntsa e mung, Karai Wa bausin makawp maga ya ai chyeju hte grau nna sak galu ngwi pyaw hkam kaja wa u ga, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Ginwang, Hka Shang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shuli Jau Ginwang, Nawng Lung mare kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, Manje Jau Ginwang, Manyut mare kaw shanu nga ai kanau Patrick Hpaulu Tu Ja, shan nu wa ni hte n hkrum lu ai grai na sai. Majan a majaw, gara de hprawng yen hkawm nga ai kun, shim lum ai shara hta du nga lu mu ga, ngai kana myit dum let kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Manmaw Sharato Ginwang Namlimpa Jau Aseng, Munglu Sara Ninghtawn, Hpagarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Mugawng Jau Aseng, Namsheng mare kaw shanu nga nhtawm, kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra hta du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, nnang nawn a majaw, asak si sum mat wa sai ni a wenyi ni, ngwi pyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, nnang nawn a majaw, dum nta daw hten nna, myit ru myit tsang nga ai ni, bai nna, yawn hkyen hkrum nga ai ni yawng, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai, lanu lahku ya ai chyeju hkam la lu mu ga, n-gun jaw kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Shagrau Mi Prwi ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. 来吧，来吧，怎么望望？Marang kaba htu na maw wa? Lautu ran le, dai marang si hte rau, nye mi prwi lui yawng matu ga. Myu a matu sak prat ap naw, shaloi shagan myu saw brang matu. Shakra mi prwi, lui yawng wa u ga, mayut sai lui hkrat wa u ga. Nang sawk ai wunpawng myu sha, nang sawk ai wunpawng mungdan, awng dang lu hkra nang shakut lai wa. Masau grang ai na masat lam, rawng la hpa na akyang ni rawt nan bang hta ban dum masing ga. Na a matu, shagrau mi prwi, lui hkrat, lui hkrat wa u ga. Yu a tu sak dat ap naw, share shagan myu saw brang matu. Shagrau mi prwi, lui yawng wa u ga, mayut sai lui hkrat wa u ga. Nang sawk ai wunpawng myu sha, nang sawk ai wunpawng mungdan, awng dang lu hkra nang shakut lai wa. Masau grang ai na masat lam, rawng la hpa na akyang ni rawt nan bang hta E, hkau kun. Oi, nga lo. Aw, hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law. Ndai hku ngu law hkau. Hpyen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lo. Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai shara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim ma tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kapaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai. Ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawm kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shingnip hpun kaba ni, hka ja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hka pai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai, lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw, Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw, 09405150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nga ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tut nawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.